ꓮꓽ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓒꓬꓱ ꓔꓶ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓜꓲ ꓓꓻ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓯ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓗꓹ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓰꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓡꓲꓽ ꓒꓰꓼ ꓜꓴ ꓚꓰ ꓟꓲꓽ ꓟꓯꓻ ꓜꓴ ꓐꓱ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓟ ꓓꓴ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓟꓬ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓐꓰ ꓡꓲꓽ ꓒꓰꓼ ꓜꓴ ꓚꓰ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓟꓶ ꓔ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓲꓻ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓶꓼ ꓓꓲꓽ ꓫꓱꓸ ꓓꓲꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓔꓯ 2022 ꓘꓳꓼ 11 ꓦ ꓟ 16 ꓠꓬꓲ ꓓ ꓟꓶ ꓙꓲ ꓠꓽ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓑ ꓟꓶ ꓓꓰ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓡꓲꓽ ꓒꓰꓼ ꓜꓴ ꓚꓰ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓲꓻ ꓢꓴ ꓪꓴꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓶꓼ ꓥꓳ ꓙꓱ ꓖꓶ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓖꓶ ꓗꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓟꓶ ꓓꓵ ꓫꓵ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓫꓸ ꓔꓯ ꓠꓯꓸ ꓔ ꓔꓲ 5774 ꓣꓳ ꓐꓱ ꓓꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲꓹ ꓩꓴ ꓡ ꓪꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓓꓵ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓪ NLD ꓗꓴꓷꓼ ꓙꓲꓽ ꓜꓴ ꓔꓯ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓚꓱꓹ ꓚꓴꓽ ꓣꓱꓹ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓮꓴ-ꓢꓴ-ꓔꓷ-ꓡꓲ-ꓬ ꓗꓴꓷꓼ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓸ ꓔꓯ ꓠꓯꓸ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓔꓯ ꓠꓯꓸ ꓐꓰ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓡꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓓꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲꓹ ꓩꓴ ꓡ ꓪꓳ꓿ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓼ ꓓꓳ ꓩꓴ ꓗꓷꓳ ꓐꓰ ꓟꓯꓼ ꓗꓳꓽ ꓢꓲ ꓢ ꓡ ꓙꓵꓽ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓢꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓚꓱꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓒ ꓫꓸ ꓔꓯ ꓠꓯꓸ ꓠꓽ ꓠꓲ 2021 ꓘꓳꓼ 2 ꓦ ꓟ 1 ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓣꓴ ꓡꓴꓽ ꓔ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ 2022 ꓘꓳꓼ 11 ꓦ ꓟ 17 ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓲꓹ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓡꓲꓹ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓼ ꓓꓳ ꓩꓴ ꓗꓷˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓞꓯꓹ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓡꓲ ꓡ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓐꓶꓽ ꓗꓴꓷꓼ ꓡ ꓞꓳ ꓢꓸ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓐꓵꓽ ꓔꓯꓸ ꓗꓴꓷꓼ ꓡ ꓞꓳ ꓪꓰ ꓗꓲ ꓐꓴ ꓟꓯꓼ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓑꓸ ꓗꓴꓷꓼ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔꓴ ꓣꓳ ꓗꓳ ꓐꓴ ꓔ ꓥ ꓪ꓿ USA ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓚꓳꓹ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓚꓴ ꓕꓯꓸ ꓳꓸ ꓐꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓡꓲꓹ ꓗꓷ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓔꓲ ꓧꓪꓸ ꓔꓲ ꓣꓴ ꓡꓴꓽ ꓠ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓜꓲ ꓞꓹ ꓢꓰꓽ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ ꓟꓯꓻ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓝꓴꓲ ꓠꓲ ꓡꓴꓽ ꓟꓶ ꓔ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓙꓲꓽ ꓚꓱꓹ ꓟꓴ ꓚꓱꓹ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓴꓽ ꓟꓶ ꓔ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓐꓲ ꓜꓳꓽ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓔꓳꓸ ꓔꓳꓸ ꓞꓳꓹ ꓡꓴꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓡꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ NUG ꓗꓴꓷꓼ ꓙꓲꓽ ꓜꓴ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓤ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓮꓳ ꓟꓲꓸ ꓟꓲꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓪ ꓟꓲ ꓕꓽ ꓡꓲꓹ ꓗꓷ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ 5774 ꓣꓳ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓯꓸ ꓗꓳꓸ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓔ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓮꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓐꓬꓱ ꓓꓳꓹ ꓫꓵ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓓꓰꓽ ꓥ ꓢꓴ ꓪ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓡꓳꓸ ꓢꓯꓼ ꓪ ꓣꓳ ꓔꓬ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ-ꓢ-ꓐ-ꓣꓯ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓓꓳꓹ ꓫꓵ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓓꓳꓹ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿